ສະບາຍດີບັນດາທ່ານ, ມື້ນີ້ຊິນຳພາບັນດາທ່ານມາເບິ່ງແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຢູ່ແຂວງຄຳມ່ວນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນທ່າຝຣັ່ງເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນທຳມະຊາດຢູ່ເນາະ ທີ່ເດີນທາງມາຈາກແຂວງຄຳມ່ວນນີ້ປະມານ 11 ກິໂລແມັດເນາະ. ອັນນີ້ບັນຍາກາດທຳມະຊາດທີ່ສວຍສົດງົດງາມ, ມີເສັ້ນທາງເລາະຊາຍພູ. ອັນນີ້ແມ່ນເວົ້າເລື່ອງຄົນທີ່ມາທ່ອງທ່ຽວເນາະ, ທ່ອງທ່ຽວກໍຖືວ່າຫຼາຍສົມຄວນ ເພາະວ່າສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ເປັນເໝາະແກ່ການພັກຜ່ອນຢ່ອນອາລົມວັນເສົາວັນອາທິດ. ທຳມະຊາດງາມ, ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍມາກໍມາໄດ້ເນາະ, ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ມີລົດໃຫ້ບໍລິການ. ເຮົາຊິພາເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ຂ້າງໃນວ່າມີອີ່ຫຍັງກັນແດ່. ມີປ້າຍຍິນດີຕ້ອນຮັບ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບ Welcome to. ເຂົ້າມາຈະເຫັນຂາຍອີ່ຫຍັງ ເຫຼົ້າໄຫແມ່ນບໍ່? ເຫຼົ້າໄຫພື້ນບ້ານຂອງຊົນຊາວເຜົ່າທາງແຂວງຄຳມ່ວນພວກເຮົາເພື່ອຕ້ອນຮັບແຂກບັນດາທ່ານເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກດື່ມເຫຼົ້າ ດື່ມເຫຼົ້າໄຫ ກໍຊິເປັນບັນຍາກາດພາຍໃນເນາະ, ກໍມີຄົນມາຫຼາກຫຼາຍສ່ວນ. ອັນນີ້ປ້າຍທ່າຝຣັ່ງເດີ, ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍ ທາງລົງ ນີ້ວ່າວິດີໂອໄລບໍ່ນີ້? ໄລ ບໍ່ວ່າວິດີໂອເດີ. ເພິ່ນເຮັດສະພານຂ້າມເນາະ, ສະພານຂ້າມສາຍນ້ຳ ເພື່ອຄົນມາຫຼິ້ນ ມີຫຼາກຫຼາຍ, ມີຜູ້ຊາຍຜູ້ສາວຜູ້ບ່າວ ພັກຜ່ອນຂອງລັກສະນະຄອບຄົວ. ໂອ້ ຫຼາຍ ເປັນຕາມ່ວນນະ ອອດສະອອດ. ແມ່ນຫຍັງກໍເຮືອນພັກບໍ່ອັນນະ? ຄືເທົ່າໃດເຮືອນພັກຕົວນັ້ນ? ວັນເສົາວັນອາທິດພັກຜ່ອນນີ້ ພາຄອບຄົວມາກິນເຂົ້າຢູ່ ເດືອນອາລົມນີ້. ໂອ້ ລາຄາເປັນກັນເອງ. ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ທັນມາ ມາເດີ, ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ທຳມະຊາດ ບັນຍາກາດ. ຢູ່ໃສກໍຝຣັ່ງພາຍເຮືອນີ້ ຄືບໍ່ເຫັນວະ? ບໍ່ ຢູ່ໃສຝຣັ່ງພາຍ? ບໍ່ ຄືວ່າທ່າຝຣັ່ງ ຄືມີແຕ່ຄົນລາວຊັ້ນນີ້ນະ. ໂອ້ ນີ້ ຕູບຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານແຂກໄປກິນເຂົ້າກັບຄອບຄົວ. ມື້ນີ້ນອນພີ້ຕິ? ມື້ນີ້ນອນຢູ່ຕູບຕິ? ໂອ້ ສູງ ບໍ່ໄຫວເດີ. ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. ຈະຖ່າຍຮູບ ບໍ່? ຈະຖ່າຍ ແຕ່ວ່າຫາໝູ່ກ່ອນ. ໂອ້ ແລ້ວມັນແອັກທ່າຢູ່. ເອີ ພໍດີ ແອັກທ່າຫາໝູ່ກ່ອນ. ແອັກທ່າ ຄືວ່າວິວທຳມະຊາດງາມຫຼາຍເນາະ. ວ່ານ້ຳຫຼິ້ນກໍໄດ້ເນາະ ເປັນບັນຍາກາດກໍດີດີ. ອັນນັ້ນແມ່ນນອນເນາະ ຫ້ອງນອນກະ ຫາກໍເຮັດໃໝ່. ຫ້ອງນອນ ຄືວ່ານອນຢູ່ເທິງນ້ຳເນາະ ຄືວ່າອາກາດບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແອ. ເອົາ ຄືວ່າຄລິບນີ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈບັນດາທ່ານຕິດຕາມ. ອັນນີ້ກໍເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວເລັກໆນ້ອຍໆໃຫ້ບັນດາທ່ານໄດ້ຊົມ ກ່ຽວກັບແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຂອງແຂວງຄຳມ່ວນຂອງພວກເຮົາເນາະ ທ່າຝຣັ່ງ. ຖ້າບໍ່ເຄີຍມາ ຂໍຂອບໃຈ.